Kotoma ainapeta nu apugan, ŋin etem nes ibusakit kojaas ka esomero loka sinia. Ibore yen ipudatar ituŋa lu Ayola ebe ti edukokin oitela kec ketakanu arereŋ. Apotu so kere ajaunos kede ipudisia koso otela ŋun woŋon. Aŋol itela iŋisite ibore nakoto. Ne abu Ayola iŋis esomero esinia, iŋis Olwa adekis, iŋit Awelu etekinikol, iŋit Ijalama irotin. Konye na aumokin etakan arereŋ ŋun esinia, apotu bo itela luce da ŋun kere amotain bobo amari ibore yen abeikinit so kwape etela lo Ayola. Itamit noi tie asipokin aomisoit kos kwape otela ne esomero, do bobo ŋoni pac. Abu atotolikin atani ikamanara kede ibore kede esomero da. Erai nesi tibala ekido esejara tutubet na etela lo Ayola. Ne irotin, irotin da emam, etelo ecaci tama ajatu boro kekalaŋo esamai ejai tama ajatu boro lwa ejei esamai. Ikeunitos eŋarenok icie da luko oitela kalo aŋurian kec. Apotu plan ŋat kwape etela elip esomero, ŋes bere nu apolo nu ekos amuno esinia narai do ekos kere mamere do tiso sinia ageun Asubera kwap na Aboiti do Orieria. Kilipit so da kwape aŋwalasik nu Ayola ebe kiinakin so da esinia tetere iyapiei kede ikaŋwalasik do losete kwesi da osomero. Konye nen mam apugan epupi. So apup ŋo anyunyura noi do mam ejok ademakin so esomero, orai ibore ne priority lo egwaikitai isek. Ituŋa icie da kesi ineritos. Jut arai da bekis ibala do ŋoni bebu esinia, ŋoni moto do igaligala so da. Opon otiakun so otem alo mojoŋ kapa Moruŋatuny, ogeta ajular so otem lo tetet kwana lo ipugeta lo enyarito Olwa. Konye ireo iyaitene lo iyaitere so ageun ŋac otem alo mojoŋ, mam iteyo so lo kwap kape ituŋa lu ebeit ejianakin kape otela lo Ayola. Okwe apugan, oinai so bere so da esinia lope lo atamakisi so bere so da lo modo aboisi kos da amotoki kos duri konai ocoutu. Konye Francis Obiko, apolon eicoloŋ lo kotem lo Olwa, ŋes eboŋokit nu aŋurian kana. Otoma abeit eseed school erai apolon ejok do erai epud lo ituŋa lo Olwa kere. Konye ka apotu adumutu na arereŋ ŋin na ekamanara kede amoun aboisit na eseed school, apotu ainakisi iparishes lu kere otupitos kede econdition lo ijaikitai ebe ibusakinit eseed school mam ogoŋakina ofoundation ediokere, foundation body ediokere, mam eotoma akepolo arai ecommunity school. Neda kwana iriki idarit be ai be aponatar alupok alomun. Arai idumunos alupok nu mam ejaasi under foundation ecekere, akepolo ebe ibusakinit aboisit ŋin ayaŋar esomero otupite kwape ejai ebalar apugan. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria. Mam epolon.